Kar tangi ni ani yang, tashi tsü o shi yang Kibur, kü tem par temenen nung lenmang mongo tetli. Aikati züzü alir, sarasadem aser, Khrista tangi samaba anitsü yari ya. Inyak tsüra nem alir, ao tsüra nem alir Kibur, kü tashi asa tanga nem apa moajang. Dekümtet na nungi tang iba indang kuli. Sentsü wangshi mapa nung ni amshi yang Kibur. Temeim otsü bener, tang ni ayazükti Kibur, kü tenük tebang ajak, nai dang meshitetjang. Dekümtet o ashitsü, tasütait kümdakjang. Nai sayuba lenmang nung, ao tsüra nem alir. Tanü nung iba tekülem sentep nung, asenok koinaka Tsüngrem külemtsü asoshi arogo, Tsüngremi asenok longjemba moajang, aser yamaji Tsüngrem nungi taochi tulu angutsü, asenok ajaki sarasadema Tsüngrem tenüngsanga mendi. Menenpur Khristai akir, ken number 293, 293. Menenpur Khristai akir. Iba ken ya tener külen asenok den Mr. Nükshi Jamir, ex-deacon, yangi arua sarasademtsü asoshi mepishia asüngdanga atar. Ken number 293. Asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsanga tendi. Menenpur Khrista akir, ajak nem metetdakjang, shibai mashi leni aor, shibai tesamatsü aor, tenang tana pentanang, Menenpur Khrista akir, osang shitaka kajang, Menenpur Khrista akir. Arung pai sangzaktsütsü, bao nung mulung lenmang, pai akir menentiba, Menenpur Khrista akir, tenang tana pentanang, Menenpur Khrista akir, osang shitaka kajang, Menenpur Khrista akir. Menenpur Khrista akir, ni menenpur süaka, menen ajak shitoktsü, baten kotaki aitsü, tenang tana pentanang. Khrista yagi, osang shi taka kechang, manangbur Khrista yagi. Asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi kodaker Tsüngrem, ne yimli bilem taochi tulu manung, ne chirtem, ne dak amangba purtem, iba tesüngjem tikongtsütsü, ne temeshi tenlaki lapoka, na külemtettsüsa Kibuba, nai onok nem maongka tajungba agütsü masü shi, onoki nenem tenüngsang tulu agütsür. O temeshi kodaker Tsüngrem, ne temeshi tenlaki dangi arunaka marutetba purtema lir, koda masü tia nung aliba purtema lir. Oba, ne yimli bilem taoji yardi, nai parnok semdangang. Alima nung Kibuba, wara tapu balala aruogi onok amok merendaki, lendong balala aruogi onok amok merendaki, saka Kibuba item ajak nungi nai onok kümzüka lir. Ne chirtem, nai meimba purtem aika, item waratem agi taküm samago, saka Kibuba, onokbo nai apayua, nai meima, wara balala aruoka, lendong balala aruoka, onok kümzüka toktsüba, Oba, ya onok ajungba ya masü. Saka na, onok asoshi, onok nisung shia asoshi, na sentong tajung ka ka lir ta, onoki angateter. Aser ne sentong ja atalokdaktsütsüsa, Kibuba, terajemba onok nisung shia nem agüjang. Onok talidang ajemaludakjang. Onok talidang tila kümdakjang. Onok sasa onok azüokjang. Aser Kibuba, nai mulungba taküm ka ama onok alitsü. Nai akinzüba taküm ka ama onok alitsü. Aser nai apayutsüsa ano maneni Kibuba, onok liaotsü. Temenen lenmang balala, onok temesütsü jenti dang lir Kibuba. Item nungi onok break teta alitsü, asüngteta alitsü, onok azüoka alitsüsa, Kibuba nai onok yariang. Na madeni Kibuba onok alima nem mesüka yoktsü, aser tesem mapala mengyaotsü. Anungji Kibuba, yimli bilema, ano maneni dang, ne yimli bilem taoji agi, onok aoa bangar nüka, menen mojingi onok mesüka maotsüsa, onok talidang, tanela nung kümküm shiba taküm kaka, onok sadakjangni ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, alima tesem balala nung rara tulu adoka, alima ajunga anokshidaki, o timtimba Kibuba taküm Tsüngrem, onok meimchir muru muruba ajanga, yamala raratep balala atoker. O Tsüngrem, onok dangi yimli bilema tangatetba ka agüjang, nüburtem nem tangatetba ka agüjang, aser yimjung yokangni ta onoki sarasademer. O temeshi kodaker Tsüngrem, kin ana raraba ajanga, kin pezü raraba ajanga, ano iba ya tanga kintem dangi pokloka maotsüsa, aser alima rara makümtsüsa, Kibubai mapa inyakang, tangatetba tajung agüjang, aser tesüngjem agüjang, yimjung yokang, aser Kibuba alima senep seneba alitsüsa, ne ain jungkai tokba mapang dang asadakjangni ta sarasademer. Timtimba Kibuba taküm Tsüngrem, Nagaland Baptist Churches Council-i koba sentong tulu ayongzüka sarasadem mapang agitepdaki, o temeshi kodaker Tsüngrem, onoki asangsang nung iba sarasadem nai langzüba angutsüsa, yimli bilema, shilema kir ajak, aser Nagatsür, Naga nunger ajak Kibuba, nai balaka tangatetba agüjang aser yamaji nai amshiangni yariangni ta sarasademer. Timtimba Kibuba taküm Tsüngrem, iba nikongtsütsü onok ishika yangi longjemer, onoki na külemdang, onoki na tushidang Kibuba, koba yimya nungsa onoki na külemdir, na Kibuba tushidir, onok talidang ajemalur, onok talidang tila kümdaktsür, onok temulungjang lapoker Kibuba na külemtettsüsa, tanela temeshi agi iba tenlaki sünga kümdakjang. Kibuba, o tesayur ajanga, ne o onok dangi benrarudang Kibuba angatettsü mulung sentsü, temulungjang onok lapokjang, aser kechi shidir iba jagi Kibuba onoki angazüka amshiba agi na sentsü wangshitsüsa, Kibubai yari anaka moajangni ta. Onok mulungjang, onok taküm ajunga Kibuba, tenzük tebilemba ajak akiner. Onok mulungjang nai amshiangni ta sarasademer. Tang nungi tenzüka anüng aliba sentong ajak, na nungi taoji temoatsü mishia, aser onok ajak temoatsü bener senshitsüsa. Na tatem balaniba onok nisung shamarak tenang mano ta, Yisu Khrista ajanga Tebu Tsüngrem dang sarasademer. Nai mulungba madang sang. Amen. Asenok dangi male voice ka Viola Pur nem tang ni mapang agütsüdi. Tatema ka Tsüngrem ozü jenokdak timtem nung kü teyarir. Teti Tsüngrem taoji ni anasa lir, aser pai ni kümzüker. Kibuba taoji temeim tulu, indang ken teti atentsü, atentsü, mapang ajak nung ni ashitsü, Tsüngrem temeim indang. Timtem nung alidang pai ni kümzüker, Tsüngrem taoji tulu nung. Teti pa tenüngsang ken ni atentsü, pa tenüng olutsütsü. Kibuba taoji temeim tulu, indang ken teti atentsü, atentsü, mapang ajak nung ni ashitsü, Tsüngrem temeim indang. Ni asoshi teti Tsüngrem tajung lir, pai ni teti lenanir. Kü tajungtiba agi na tenzüktsü, kibur na yari yangma. Kibuba taoji temeim tulu, indang ken teti atentsü, atentsü, mapang ajak nung ni ashitsü, Tsüngrem temeim indang. Viola Colony nung tebur telok tajunga ken atener lir. Aser ano ni parnok dang shiarubaji, nenok dang tener ayutsü masüji, ano lanur asangur jangdutema ayongloker tenang ta shio. Anungji Christmas nung program nung inokja lir odi parnok ya. Iba mung nungji ano tamburtem dang masü, ano parnok ya ano asangurtem, lanurtem ayonglokra tentsü, parnoki sarasadem arnemdar, asenok ajaki ano parnok ministry asoshi maneni sarasademtsüdi. Ni tao nung asenok den azüngtsü shimtetba lai Yohan tasembuba shiti, tapu 1, tokong 2. Temeimbatem, ne taküm koda renloker, aji oda ajak nung na renloka aser anema litsü ni sarasademer. Tsüngrem moajanga, asenok ajak maneni moajang. Asenoki iba ya kodang angatettsü merangdir, Yohani pai tenzüka toktsüba arogo aser nütsüngtem meimba, aser parnoki inyakba nung temulung süa, pai ajungshia, ajungmesüa, tasüidakja züluba shiti ka lir. Asenoki shiti nungji reprangbangla, Gaia dangi iba shiti ya zülu ta asenoki angutsü. Aser ano iba otsü nungjagi asenoki angateter, iba shiti ya Yohani tenzüka toktsüba arogo tila ka, Gaia atemba arogoji, otsü asenoktem angatetdaktsür Gaiar kidangji sa sentepa parnokji iba tekülemji agir. Anungji tekülemertem den pai shiti zülua metetdaktsübaji Gaiar kidangji parnok agir asünungji Gaiaji address sa pa tenüng nung pa dangi iba shiti zülu, aser otsü nungji Pai ibaji par arokobor dang, ibaji zünga parnok ajak iba shitiji lemsatep ta asenoki iba otsü nung ya angur. Iba shiti züludang Gaia aser par tamanger telongjem ishika aliba nungji, pa ano tekümdangtsü ka zülua lir, aser ibaji tasembuba shiti nungji sa, tapu 1 tokong 9 aser 10 nungji angutsü Diotrephes ta aser nisung ka lir, aser pa jagi Tsüngrem masü saka pa tama meimer, aser pa jagi Tsüngrem tenzükertem keta sena mebenshir, parnoki jembibaji tiyazü, pai jembibaji shitak, pai inyakba jang shitak ta joko, tamanger telok nung tesayuba tasen ka adoktar ta, Yohani metet nung Gaia, aser English nung ibaji Gaius ta lir, par arokobortem dangji, Diotrephes nungi nenok kümzüka liangmano, iba tesayuba nungjagi nenok jembua liangmano, ta Yohani parnok dangi zülu. Anungji iba Laishiba nungji, iba shiti nungji asenoki angateter, Diotrephes ji Gaia aser parnok aliba arokobor alidakji, paji aji o tongtibang nisung ka, pa sasa Tsüngrem oji interpret sa, tesayuba tasenji pa tekolak shisa agi bendenloka jembitsü tenzük, aser tamangertem denji joko melang mepua toka, parnoko parnok na tesayubaji tera balaka kümdakja. Yohani sayua toktsüba ama do masü saka, Diotrephes yagi joko pai mulungba ka nung pa shisa agi aroko tasen tenzük ta, tamangertem do pai mulungba nung ya tai iba yang shitak ta, pai sayuba jang shitak amai tenzüka odaktsüba indang, ibaji Yohani Gaia aser par arokobortem dangi züluba lir. Otsü nungji sa reprangang, Yohan tasembuba shiti tapu 1 tokong 10 nungji, ni kodang ner aroko semdangi arudir ta shia lir. When he comes, ni idangji, nenok ajak lia, Diotrephes dang, nai iba ya aibelenogo ta shitsü. Pa aibelenbaji ni imjak nung ashitsü. Anungji ni maru tashibo nenok aibelentesü mano ta. Pai tenzüka toktsüba arogo tila ka nung tamangertem dangji, pa maru tashi nenok tanela nung meyurui, nenok tanela nung shitak ni sayuba ama alitsü, Tsüngremi mulungba ama liang mano, mapang tatsüka dang nenok tanelaji anema tokjang mano, tiyurudaktsü mano ta züluba lir. Tukong 3, tao nung tukong 2 züngogo, tukong 3 nungji bangabangla, Gaia, naibo ochiba nung jajar ta ni metet. Aser tukong 4 jir bangang, iba jagi ni pelar, Yohani ashibaji. Aser kechir, Tsüngrem chirtemji, ochiba nung jajar ta ni angateter, ta Yohan pela züluba shitiji lir. Yohani iba shiti nung ya, tamanger tanela yurutsüba tashidak pulua kümdar, nenok kümdanga mano, nenok tanela tiyuru mano, nenok tanelaji takoksatsü mano, ni maru tashi nenok item nungi kümzüka liang mano, ta tasaitsü aser tekümdangtsü indang pa ya shi. Kechiaser tesayuba tasen agi, tangatetba tasen agi, yimya balaka agi, sempet balaka agi, Demetrius nungi anir, yamala, Diotrephes nungi anir, tesayuba balala agi, parnok dangi kulisa, parnokji Tsüngrem nungi benerwa, parnoki changraba tesayuba nungji lidaktsütsü, tanela yurutsütsü, Tsüngrem nungi piladaktsütsü sa, tanela yurudaktsütsü merangba nungi, nenok mulungjang kümzüka liang mano, nenok tanela kümzüka mano ta züluba lir. Tanü alima nung, wara, tesüngdangtsü aliba mapang ka lir. Onok lanua indang ozü tsürabur yamai tekümdangtsü mashi, saka tanü wara aruba yabo, kecha nunga matalokba, tasen tasen, tesashiba tesashiba ta pokteta aor. Teni nemangba mapang ka arogo. Nisung anasa moteter. Na tsübur, parnoka tsübur. Tangari kongshiba nung asenoki mokongshideter. Iba jagi wara tesashibaji kedak atem nung koda. Covid mapang nung, joko takoksa ajurur. Mang ayu, saka tesudak mali. Iba timtemjia aiben ajurugo. Tangbo ano merila ka lir, aser ajagi temokok tsünglang ya dang adonger ta, pa jagi azükden yima matuteter ta, iba tsünglangji kümzüksüla ta, dengue agi shirangba taküm samatsüba indang, tetsübutsü indang, asenok item wara agi, asenok merenshia arur. Joko tongera lirtemji, napong mamatsüji ajem nung ajak ajungra ta jembiba agi, Dimapur nung yangi mamatsü yok rashia, Assam nungi benaragi, litre nung sen 2000 ta yoktepa, taküm kümzüksa atema, tashidak nungi kümzüksa atema, shirang agi tongera lirtem, yamaji alitepa ajemba, yangi tsümartemi, kiyongertemi shiogo. Mamatsü, tutua agizüka mulua ajemer ta. Tapu aika, nisung shia, meshiranger tema, kümzüksü meranger, aser shiranga lir tema, iba nungjagi kümzüksa atema, mozü bushiteper. Kechiaser temangji asenoki apa yur. Tang hopta ya, Eden Hospital nung, aji shirangertem semdang ya aodang, Mokokchung nung aruba telok ka, aji tantsürtem, nariol tutsü ya, tetsüng lenji, jung jung ami yoka liasü aser, koi, kenema koa, kenema koa ta parnokji, aji tetsüng ajungji, ibaji tepa liasü nungji, ya kechi atema, nenok ya kechi atema ta sünung, ya atep nung, dengue aketba, merla jagi memetepteter, ta shia kadang. Shidaka sang tayar metet saka, joko aji na, tesmangtsü raktepa dang parnok ta aji ibaji inoka liasü. Dimapur arutsübaji, tang yabo joko dang nisungi kanga tsübur, merla to lir süngdo, dengue agi shiranger süngdo. Nisung ajaki, pei takümbaji, kümzüksa asoshi meranger, aser asenok ajaki, yimya balala agi, asenok takümji, kümzüka litsü meranger. Saka ni tanü nung shinüba yabo, tanela kümzüksa asoshi asenok jangratsüla ja, ta shinüba. Tanela kümzüksüba ya, tongtibang aja, Diotrephes amaji, tesayuba tamajung, mesüra bangla taila, pei jangraba nung ya adokba, tapu aika adoktarji, mangmang daktsütarji, yang shidaka taotarji. Asenok ya tanela meyurutsüba atemaji asenoka kümküm shitsüla ja, Yohani kaya aser tamanger pai tenzüka yutsüba telok dang, tekümdangtsü indang ashiba ja ibai lir. Nenok alishi nung kümzükbaji dang masü, saka tanelaji kümzüka ayutsü kanga dang tongtibang lir. Yohani spiritual tashidak, tanela tashidak ka nungi koda kümzüka litsü, iba indangji Gaia aser tamangertem denji jembiba asenoki angur. Anungji, ni tanü nung azüngba Yohan tasembuba shidi tapu 1, tukong 2 nungji rangmala, ni yangi angur, tanela temangbaji, aser physical temang. Asenok ya, tanela temangbaji asoshia, physical nung asenoki kümzüka ayutsü merangba amaji, tanela ya kümzüka ayutsü mapang ka sür nung. Ta ni tanü nung iba tangatetbaji asenok den jembiner. Pei pei mapaji COVID mapang nungdo, kimai muluteter, anungji ni ya kidang exercise agir. Kü indang immune system ji tashi talitsüla, aser ajak yang ni kimai aodang, ni tashidak jagi memeneptsüsa, kü indang immune system, kü indang temang nung aliba tashi, tashidak nokdangtsüba tashitemji active sa araksa lidaktsütsü ta, ni kimai yimdongi waka arule, exercise agile, yamaji sü lita, asen tesendoka, ni araksa ita ana asemji liasü. Kodang asenok temang nungji tashi ita lidir, ao iba jagi COVID ni matong ta shirba masü, saka temang nung tashi ita liba nisungjibo, aiben wara shira agi matonger ta asenoki metet. Süra bangla, asenok tanela takümbaja, kechi agi tesayuba balala ja aruaka, asenokji meyurutsü, asenokji makoksatsütsü. Asenok taküm ya, shiba ya dang masü, saka tanela, the soul is equally important. Aser asenok asoshibo iba jang ano tongtibangba lir. Alishi asoshi masü, saka tanela kümzüktsüba jang tongtibangba lir. Anungji, the spiritual health, asenok tanela health baji, ano tajungba alitsüba jang tongtibangba ta ni asenok dang shiner. Kodang asenok tanelaji yirutsür lidir, kodang asenokji tanela nung tashi miti lidir, kodang asenok shijibo junga lir sür nung, asenok tanela nungji tangatetba nung anünga lidir, kechi ataloker? Alishi nung shirangba atalokba ama, asenok tanela nunga asenok takoksa ajurur. Kodang asenok tanela nungji, asenok temangji anebalua malilir, shidaksa malilir, Tsüngrem o angashibaji tanem tanemi asenok dang nung pilaotsü. Tsüngrem asenok den lir ta asübaji nai amatoka akümtsü. Ne taküm nung tepela malitsü. Ne taküm nung teimla samadaktsütsü. Na tenüksüng melidaktsütsü. Nai tangar indangji obendang agütsütsü. Nai ne sasa ne tai mebushitsü, saka nai tangar indangji obendangtsü, tangar majungba indangji jembitsü, aser tangarji nai aitsütsü. Aser itemji, tanela nung tashi maitba sign ji lir. Tangar nem tatok magütsütsü, ne mulungjang nung tetsübu agi sünga akümtsü, ne mulungjang taku agi sünga litsü, nai tangar dang temeim mesayunutsü, nai tangar mezüngshitsü, aser nai ne sasa, ne taküm nungji tejangraba, mapa tajung inyaktsü asoshi, tejangraba jika marutsü, tebilemtettsü ka malitsü, kechiaser na tanela nungji yirua lir. Alishi nung shirangba takümi, tangar dang temeim sayutsü, aser tangar nem teyari agütsütsü makoktsü, kechiaser pa shiranger, pa mesakteter, pai moteter. Tanela nung shiba yirua lidir, tanelaji shibai pei tanelaji yirudaktsüdir, pai mapa tajungji meyangtettsü, meyangtettsü. Kechiaser pa tanela jagi pa mulungjang nung tajung jembibaji mangashitsü. Kechiaser pa yirua lir. Ephesia tapu 6 tukong 12, 13. Kechiaser asenoki azü aser shi anema memelangteper, saka tongtibangtem anema, aintem anema, iba amang lima yimsüsürtem anema, anüng tema nung tanela tamajung alibatem anema asenoki melangteper. Anungji tamajungba anogo nung asenoki nokdaktettsü asoshi, aser ajak inyakmar külen nokdaktettsü asoshi, Tsüngremer raraba sübutsü ajak sübuang ta shia lir. Iba lima, asen tanela meyurutsü asoshi, Tsüngremi agütsüba raraba sübutsü ajakji, tamangertemi sübua litsüla. Asenoki teni nembanger COVID nungi kümzüktsü merangba ama, merük mechuba ama, asenoki merila nem memetepdaktsütsüsa kidang talila mozü amshia, aser temang nunga yamaji inoka, merila nem memetepdaktsütsü merangba ama, asenoki asen tanela kümzüktsü asoshiji teinyaktsü ka lir aser aji Tsüngremer raraba sübutsü ajak sübuang ta, Ephesia tapu 6 tukong 13 nungji shia angutsü. Süra bangla, koda aser asenok tanelaji meyurutsüsa asenok takümji alitsü? Shirangdang Tsüngrem bushiba ama, tamanger shiai, tanela kümzüka alitsü asoshi, Tsüngrem bushitsü, Tsüngrem nungi mepila ya alitsübaji kanga merangtsüla. Kodang Khrista majuru, idangji tanelaji tasü liasü, asenokji Tsüngrem nungi pila liasü. Saka kodang asenoki Khrista ajurur, idangji Tsüngremi asenoktem tanela kümzüktsü asoshi tashika agütsür. Yisui metaphor ka amshibaji, tanela nung yirua aliba indang shia alibaji, kodang Pharisitemi pa alimelen sarur ka dang ya ao, aser parnok den anentsü asoshi ao, kechiba pa yashi, Tanela nung yirua aliba purtem, ni aneptsütsü asoshi, temenen nungi kümzüktsü asoshi, ni iba alimai aru. Mark tapu 2, tukong 16, 17. Kodang pa temenen purtem aser alimelen sarur den chiyonga parnoki angu, Pharisi rongnung tezülurtemi pa nütsüngtem dang ashi, pai kechiba alimelen sarur aser temenen purtem chiyonger? Yisui ya angashia parnok dang ashi, anema lirtem asoshi mozü shiteter tenüngdaktsü maka, saka shirangertem asoshi tenüngdaktsü. Temeshi purtem masü, saka temenen purtem ajatsü ni aru ta shia lir. Anungji temenen taküm shia jagi Tsüngrem aniyoktsüba, Tsüngrem pushitsübaji, ibaji ajanga dang asenok temenen nungi pila litettsü, aser temenen nungi tatok angutsü. Tanabuba, ane koshia, Tsüngrem o pushibaji, asenok tanela taküm ka asoshi mozübaji ibaji lir. Asenok tanela nung kümzüka litsü asoshi, alishi nung asenoki mozü achiba ajanga temang anema liba ama, asenoki Tsüngrem oji tanela asoshi mozü kümdaktsütsü tenüngdaktsü. Kanga dang jungra mai, ajak sütetsa mai, saka mozü ya hopta ka chiang ta aser agütsüdang, anana lir aini aotsü sa aser bangla, ya chiang mano ta aser yangko nung inoktsübaji, hai ta aser inoktsür külen, arur külen, yangko lapok dangji na mozü to machi na ta asüdang meteter ya. Aser ni amanger tebur tem aika de maji inyaka litsü. Kesaji asenok tanela nunga aiben, asenok sasa, asenoki tanela mozü mebushiba agi, asenoki Tsüngrem o dangi memeyipba agi, asenokji asen tanelaji, tanela wara nung takok mungutepba tem lir. Iba putu ya tongpang tulu, tanela tongpang tulu raraba mapang lir. Tesayuba balala, ner kilemboki arua, ner ki akoshia, ne dang Tsüngrem o shidi ta, kechi nung ya arar memetet nisungji ne dang Tsüngrem o shidi, onok telok ajia ta, yamaja, yamaja ta, donation meshir, ne dang tesayuba balaka ashirtem arudarji. Merünemi lir bangla, nai tanela chiyongtsüji agizüka benshia melir bangla, ne taküm asoshi takoksa asütsü. Alishi nung aser tanela nung na yirua adoktsü. Abijemtsü shin 4 tukong 20. Kü chir, kü o nung temulung agüjang, kü shinutem len ne narong tenjang. Parnok ne tenük nungi tebiladaktsü, parnok ne mulungjang tiyong nung rizüngang, kechiyong parnok pushitetertem asoshi, parnokji taküm, aser parnokji asoshi taneptsü lir. Tsüngrem o, Tsüngrem o dak azüita lidi. Süra bangla asenok tanelaji koba tia sülir saka item ajak nungi kümzüktsü Tsüngremer tenangzükba lir. Tanela kümzüka litsü asoshi asenok spiritual exercise kanga tongtibang lir. Tsüngrem o azüngba, angashiba jagi masü. Saka kechi azünger, kechi angatet, ibaji benshizü tim. Aser ibaji alishi nung temang araksa aliba ajanga, na exercise aliba ajanga, ne temangji tajungba kümnaktsür, ta asür bangla. Okola, temjemba. Oko na temang tajungba to ta shidang, ni anepdang exercise agir ta. Okola kidang ashibaji. Aser ni temang yamaji araksür, ajagi ni anema lir ko ya. Tsüngrem obo, nai azünger. Tsüngrem o angatsü asoshibo na jangra takülemi arur. Saka nai azüngba, aser nai angashiba Tsüngrem o tajungji, nai kecha nunga mebenshira bangla, na tanela exercise makaji. Anungji ne tanelaji exercise makaba nisung ka marakzütetba amaji, ne tanelaji aküma aodar. Asenoki temulung agüja ibaji mebilemdangar shi. Tanü asenok lokti nung tanela exercise makaba tamangertem aika dang lir. Azüngba sayuba ajakji, ado yamai ado na he. Mimang ta sadona, tatok ajang ta sadona, temeim sayuang ta sadona, kati kaden lemsatepba yamaji liang ta sadona, ta iba tesayuba to nai exercise magiteti lir bangla, nai mebenshi lir bangla. Tanela yurutsütsübaji mela melar. Ashiko tangar dangbo yutsür kinungtsü danga tatok magütsüdi lir bangla. Kinungbo nema tatok magütsüdi lir bangla. Jala jaba sui tetsütebo danga tatok magütsüdi lir bangla. Tanela exercise makabaji tetsübutsü lir. Tanela exercise maliba jagi kotak metongtettsü. Kechi angazük, kechi azünger, kechi angur, ibaji exercise agiang, benshiang, inyakang. Aser iba ajanga, ne tanelaji kümzüka alitsü, aser ne taküm jagi kotak tongtettsü, iba temoatsüji asenok ajak alitsü tenüngdaktsü. Anungji ni tao nung asenok dang shiner. Kechiba asenok tanela nung yirua lir. Ni mezüng okila nung ashiba ama, tanela nung yirua aliba purtemi Tsüngremi jembiba mangashir. Tanela nung yirua aliba purtemi tangar dang temeim mesayur. Tanela nung yirua aliba purtemi tangar nem tatok magütsür. Tanela nung yirua aliba purtemi tazüngbo azüng saka parnoki mebenshiteter, ochi mejembiteter, minyakteter. Koika tanela nung yirua ali? Yohani Gaia aser par aroküburtem dang ashiba amaji. Kümdang amano, mita liang mano, nenok meketa tesayuba tailatem arudargo. Ni yakta arutsü, ni item anema raratsü, saka ni marudang nenok parnoki makoksüsa, nenok tanela tongpang nung raratsü asoshi, nenok tanela kümzüka atatsü asoshi, nenok renemang mano, nenok akanga liang mano, tainshi mano, tangama nenok liang mano. Ta Yohani ashiba ama, asenok tamangertem danga tao nung ajung mesür. Aser iba tajung shiba jagi na kümküm shir. Tengkiji asen kiyonga joko aika tongtar ta asüdang asenok ken alert sü shiba ama to. Ai, tanela wara tengki tsübuba ama to, tanela kümzüksüba ya, asenoki tsübu süda, Tsüngrem tenüng nung, Tsüngrem tashi nung, asenok tanela ya kümzüka alitsüba ya, merangsa, ta asenok temulungtetba tajungka agitsü. Iba taochiji, Tsüngremi asenok nem ajak inokjang ta, ni sarasadema asenok den tao nung ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Asenoki revival ken ka külemi tendi, kibur nungi pila telima, iba ya asenok ajak külemi noktakerdang, Tsüngrem tenüngsanga takama, asenoki iba ken ya külemi tendi. Kibur nungi na pila telima, ne taküma, tema kümdang ama, O Tsüngremi, tang ne nela jara, taküm melen kechi ya ketsütsü. Taküm melen. Taküm melen. Taküm melen kechi ya ketsütsü. O Tsüngremi, tang ne nela jara, taküm melen kechi ya ketsütsü. O bendangba tsüngdang na noktaktang, süret nungji ne taküm odangdang, mulungmi shilemji nai ngurabang, idangjibo ne mulung züreptsü. Taküm melen. Taküm melen kechi agütsütsü? Taküm melen kechi agütsütsü? Tsüngremi asenok yanglubaji, iba taküm ya, iba tanela ya, Tsüngremli adongtsü asoshi, Tsüngremi kotak renema toktsübaji, iba tanela ya, nenem agütsüba tanela ya, iba taküm ya, iba kotak lima sentsüwangshi nungji alitsü asoshi, Tsüngremi nenem agüja lir. Kümzüka yuyang mano, anepa luang mano, kotak li tongtettsüsa, Tsüngremi asenok dang taküm melen kechi agütsütsü ka, anungji iba taküm ya, iba tanela ya, asenoki kümzüka Yisu nem agütsütsüsa, iba tanela ya Yisu den pela alitsüsa, asenok ajaki mitadang, asenok ajaki iba tanela ya kümzüka dang alitsü, asenok ajak ano maneni kümküm shidi, aser Tsüngrem dang tashi meshidi. Külemi sarasadema iba tekülem shibangdi. Hallelujah, Kibuba Yisu. Nenem dang tenüngsang aser tetushi agütsür. Ne taochi aser imlibilem tulu asoshi pelar. O Tsüngrem, nai agütsüba taküm ka, nai agütsüba ali shi taküm ka, Tsüngrem, onoki apayua, onoki iba taküm asoshi tajungtiba anepa lua kümzüktsü merangba ama, O Tsüngrem, nai agütsüba tanela taküm ya onoki kümzüktsü. Tsüngrem, nai onok nem taochi agüjang. Tsüngrem, nai tashi agüjang. O Kibuba Yisu, iba alima nung taküm asoshi onoki anepa lua, onok taküm ya anepa lua lir külen, O Kibuba Yisu, onok tanela jenjangji majangzük teter bangla, O Kibuba Yisu, nai yangluba sentong, nai yakinaba sentong nung onok matentettsü, anungji ne taochi mishia, ne temoatsü mishia sarasadema, tangatetba mishia sarasadema. Tsüngrem, nai agütsüba taküm, aser nai agütsüba tanela, iba taküm ya ne dangi bener arutsü. Kibubai onok nem jembiang, Kibubai onok nem tashi agüjang, Kibubai tangatetba agüjang. Onok tanela kümküm shir külen, onok tanela araksa, temenen tongpang noktaktettsü, aser onok takok arasütsü, Tsüngremi onok taküm moajang. Ne chirtem iba tekülem ki toktsüdang, kodakeri nükaliang, kodakeri moajang. Ano na külemtsü ne tsüngdangi arutsü, ne nem tenüngsang agütsütsü, Tsüngremi arishi anogo tajung moajang. Yisu tenüngsang asenshir, sentsüwangshi teti Kibuba ne meyongdang sang. Amen.